Moina Teronpi aphan apenan Longki Terang iri kangbup amat kaprek arloso enthudet. Number 25 Nilip constituency keparlo Pungadong Masi Terang arong amekar Longki Terang alangli methang apiso aso achor dokok aphi ta me kachepalangno ajok bang apiso pen chokatlinjoi pusi pini Pungadong Masi Terang arong asar pen chenglok rong arat thurjok erset phrungset kachingvai padopon. Longki Terang alangli Arunachal Pradesh along ke longle phelang ave pu ajok Pungadong Masi Terang arongsi dolo. Bonta Longki Terang inut apiso dokok aphi ta hem epo kereng pu chekrong bor-isi anut anut asarpimar aokorjang aphan kapalulu pusi rong asar lapen alangli hem asor pen pherangke thengno ningjepo. La-anchot kali Longki Terang apiso ke-en angdeng ingdeng throksi anbak plengtanglo bonta inutnat penta thirthe puta thanpon. Lason thakthaksi Longki Terang alangli men abangphi tin kachepachor apiso alongsi amen ta kachibitap do-o. Non amat kachinidun ateng ke Chacha Terang, Longkisor Terang, Longson Terang, Longki po henlo pusi rong asar Sarthe Terang pen thanpon. Lapen Longki Terang aphan ke Pungadong Masi Terang arong along ke dim klong ta pek thekthelo lapen Karbi Anglong atok ano ta lason amonit abangphu aphan ke dim klong ta pek nangne puta ningjepon. Lapen laso apinso aphan jongsi theklong abang do pulote thengchokdet sitame neli hin pen thangnat ta pudun mo avelo puta achor Moina Teronpi pen lamthe chepaklangpon. Lasi lason amonit atum aphan kachere akenangsot lason thakthaksi choklem thulipo maduta ahokpetlo pu tindedri puta Masi Terang arong so-arlo atum pen ningjepo. Nangli cholamen ke kopi ne? Cholamen Chacha Terang. Chacha Terang. Ke cuma neliphan mang dai ta na bu. Apa chilo ji nangthupe ji. Hai lok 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 kai ta. Nephan kaprek arloso nangpa-en longle pute nangthupe ji jat ji na ayo ta. Anu ke nupak ben lok si nangdom na neliphan. Lason pulo tangte te non abang ke nangli kedo kethak pen chenglok nangli abang ke katora dokoklo. Te nangli kosonlo non abang ke kamathapon abang ke? Sopinso aphan pilo nangli kamathapon abang ke? Sopinso aphan masi nangjilang pusi puma nangnelo pusi pupon ji ma? Sopinso. Oh. Anuttin arloso aphan ta mo ako lason thakthaksi panghopo. Sopinso ke lasi sopinso aphan kelonglok abang aling sitame pachilon nangpo. Pa anu ni. Oh. Yang long arat atum ta theklok abang aling ta eson bak video nut ko alam ilo. Komantu a alom pelo la jitu, alangli lason kechomatha mate ke abang kavedet ke dak pen kon bakal jiding lo? Abang ke tarik ta nelitum ta, ini ta chidide. Kedam chenglo la. Alangtum nana ne chetong abang ke neli chinidun edel le. Hem bar kebar cheng ke March achiklo kali. Labang vedet det pen ke March achiklo pen lo mati. March achiklo 11 tarik ni 12 tarik ni pensi hem pen damlo mati. Anke vangthupo ejo bak hem nangdopo nephan nangthengtang nangchokangpo damlepo mati. Next kedamthu la last ke kada ningli abang ke nephan inglong nanghangpon nangta arjulonglo mati. Inglong nangdunoi. Inglong nangdunoi dam ako. Na pachidam tong nangkehangponlo ne, pi tong nangkehangponlo neli ta si chini elo la anke. Inglong nanghangponlo. Nanghangponlo neli dun edel. Aphrang pen ta ason kopine karjunulong ason do mante kaprek kaprek arloso pen. Neli karjunulong itu alam dolo, do kaprek, pasal. Kaprek aphan ta phone kechingki punon ajanon. Alang hem pen chingki-o-e pusitame arloso atum abang ajo ason nang call po mati. Ason anumber kanghudun ta dolo neli abang. Kep bak dolo lapu pachekak dun ik lok ta phone number pen lok ta. Bang phone pen chonghupo call dampo pachekak dunpo ason ta dopiklo. Non last 11 tarik ni pini ta la March achiklo Diphu Taralangso Ingkipi aphan Teron hem arloso aphan kachetong le M C kedam. Laso arni ta neli abang phone number chonghudundet amat phone call dun longloklo, ha aso arloso aphan than longchik si ha aso arloso abang ke nangchetong andedet. Kopine isi chinidun papi prason do ma je risomar ason kachikrong ason tong. Hat bosor ahem epo pusi chethan ik. Oh. Anke ahem arit abang chepaklang ke hala Arunachal asarpi asarbura ahem aphoto nang uthailok apotsi lapensi ahem arit ke chepaklang ingbomlo lahelo ni he. Anuttin aphan ta. Ahem binong aphrang abang ke konat iklo? Aphrang ahem binong ke Arunachal lo. Oh. Sesa. Sesa pen. Te Sesa pen non bang dak kopi arong bang lo ni ha? Dak ke Pungadong Masi Terang arong. Pungdong Masi Terang arong di. Te dak Pungdong Masi Terang arong si nangtum dolo di. Ladak pen si nangtum ningkan thom ningkan phli dolo lapen aphi si alangli bang son chomatha lo di. Oh, son chomatha lo. Tangte nangli hin pen bang ke labangso abangphu pen ke nangnelo. Nangnelo neli ke. Lason pulo tangte. Mane neli kai along ke pinso ya neli chirik-et lo, ako la inut apinso aphan make madu le theklong, bang aling seta action en nangpo ko jalo. Mo anut kaprek kaprek alo seta ako chingki chu tahai lang, mane hala aphan non ton data iri bu pen ako chingki chu tahai lang mane ti. Non la neli ke let dun an ta choklo ko jalo. Neli kesung kepho an ta choklo ko jalo. Nangli men san boi ma? Neli men Moina Teronpi. Nangli ke ladak Masi Terang arong asar lo ma? Oh, kalang lo. To nangli pamu alangli kachethan ateng alamthe aphuthak ke. Nangli rong asar me pilo puponji ke. Alangli kesung alamthe aphuthak lo. Oh, lamthe aphrang si neli kadokave la news pass botung aphan sitame neli kachoro pilo. Neli lam aphrang aphrang, lasi non tuve itum mo pen kachethan bom alam akam along, itum tuve chingvai lo. Tuve mane, son si angdeng angdeng chingvai pon bom lo. Sa aphrang ta chingvai lo. Oh, chingvai pon bom sitame, non pura nep longle lang. Lasi amonit abang ke heno ke henopik lo. Mane ladak aphrang apiso ke-en Ingtipi en lo. Hala apiso dolang kithelang. Ha Arunachal Sesa si do, nangke non hala aphan atikang rok si, ako non akaprek, ako Ingtipi thot si ako kevanthu. Laso Ingtipi ta asomar do, bang banghini, pinso inut arloso inut. Aphrang ke encheng ta bangthom do, pinso inut arloso. Pinso banghini. Oh, pinso banghini arloso inut. Lapen la non aphi ke second bang ta, pinso inut arloso inut do, non kulia kichoma arong si do, non pura dolang. Lapen ako hala aphan ta iri bup si, ako Ingtipi thakthak, ako van thuli lo, lata plungphit, kechok ketheng amat plungphit. Lapen anpar ta ako Ronghangpi chingki thuli lo, kali lo, Teronpi lo, Teronpi chingki thuli lo, non mo pen chingki hari gini je bom, Teronpi la alang aphan van thuli lo, pu Janta Ghat nathu pen. La dokok ta ako Ronghangpi pen chingki thuli lo, kaprek Ronghangpi chingki det hala ta kachekak bor-i lo, kachekak bor-i lo, arap atum kekroi kri si pavang longle si. Lapen iri thu bup ako non abang ke pu Silonian Ronghangpi amen kini ho. Basa Ronghangpi pusi pu. Ke non abang ke alangliphan mage, Silonian Diary aphan pusi ahem do, si non abang hala aphan si kat pon en le. Anke netum laso alam karjulong pen kachingvai pusi rong asor chehang si kachingvai nang, ningve chingvai nang, amonit peta dolo apot, chingvai nang, aling tame ahok ma, hohe ma pu chingvai nang pulo, laso kachingrum ako ka, kajui. Gini tim rong asor ajuri dunlo, anke Tukulangso si dam rokom pu, Tukulangso ta kali ha bojan atovar pen, ha pu Rongbin atovar pen pu Silonian dam kaju, kaju. Nangke adap ra netum dunthulo, tuvi alum subang evang ta aju mache kathuji, pemani tum net tum longledet. Lapen mar anke non aphi abang ke goithoi, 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 bisar bom, bisar bomlo, itim angthan po Dimapur, itim angthan Balipathar, itim angthan Silonian, itim angthan Kunani Naga arong, lapu ator amat sing ke non abang ke Arunachal nathu si kaju pusi non arjulong. Arunachal mane ha pu Bihali na si do. Lasi lason amonit ke netum neli aphrang mane pulo. Piso nang ke-en ret amonit ke netum nangchak thekthe. Apotsi nang piso en-lo, jitu ke-entang ta melo, la en-lo pusi netum than bomlo, tame alang patoi TC en bomlo. Ke dong ke, kawan lo, Ingtipi bangthom, Ronghangpi kachingki ke-endet abang ke, alak, pu chingki hoi hoi abang batdet ta, la ke-endet an abang ke, bang Ingtipi bangthom, Teronpi, ako non Ronghangpi, la-an lo. Lasi lason inut monit bang ko-an arlo sulo ke-enpo. Lasi lake aron ave pusi netum ke rong pen ta kangsai pu pusi alangphan ke monit kachingrum lo sitame alang abang kaju. Lason monit aphan ke ingsai nangji. Lapen tangte neli ahin pen ke matha pon abang ke Karbi Anglong abang ke padolongledet si keme lason monit ke mo anuttin pa aphan ta lasonsi inghoi rong pu. Si nelihin pen abang ke kadokave Karbi Anglong arat ator ti kedo atum aphan anta West East kedo atum lapen Arunachal kedo a-Karbi atum aphan sitame nelihin pen ke kecho ningjelo. Amonit amen abang ko pu ne hala kechoklem amen ko. Amen ta lason je, along tin son. Lankeshwar pu ta isi lo, Lanke pu ta isi lo, Chacha pu non kechi-ir thu, nelitum arong langrap thudet abang ke Chacha pusi kechibi. Ako pu Silonian kechibi abang ke Longson. Ako pu konat atum ke belek belek si amen ta kechi-ir. Amen do. Lason amonit. Laso amonit la kene aswabhav abang, a-ot abang lang muda. Ante mo pen la, ante la alangli hem achol non abang kedo la Teronpi ke di. Te la alangli non abang ke hala ke jitu iri kangbup lo, tangte alangli kesung thektik lo, te alangliphan konat atum ladak Pungdong mate dak Masi Terang, an nangli arong asar pen nangli alanglitum aphan, alangliphan nangli ko, alangli kesung keduk alam along nangli kopilo cherapdunji, ke nangli kematha pon konat atum pen chingvai pon abang ke. Kacherapdunji mane nelitum abang ke hala jitu kecho matha abang le inut mati di. Hala abang si kechokche ke hala. Apotsi la jitu alangli, jitu alang kevantang achor atum abang ke inut ta ke kehingno ave. Non kedamtang anta hadi. Sitame, la non kedobom abang sitame kadokave kachingki kethan, rat rek pen sitame mesen. Sitame kechokche ke hala abang sa, apotsi nelitum abang ke hala abang aphansi, kapabang longleji aphansi mane hiri. Chingki chingvai le. Lasi la alangli abang ke la jitu ahem asor abang ke lake gida dotanglo, dotanglo lapen lamthai avelo, neke dak hido thipu pulo pedun na. Pule, itu pen, rong rating.